Igənəŋ ñoŋ tiŋiri kali, kaman ñaŋ rañaŋ prade ka ñavatu. Elna lili đaləŋeta, wala ikəndər kađa mara. Na ili kali ya gala mara đarrəŋëiđia. Iđi đira calorwa. Rede gəlcin. Iga ta miya đərniyo. Nala giri nel warda cin karras com. Eni ŋapi miya đərniyo. Okay. طيب. طيب، كملوا. طيب. سؤال على الدرس دا مريني. طيب, yagwa ñana mete, yagwa calo. طيب. طيب. Iñi kan ađatia ŋuriñ, طيب, ŋena enwani awatata đarrəŋëiđia rede gəlcin, đarrəŋëiđia rede gəlcin, يعني الدرس، الدرس isi calorwa, 13. أول كانت lesson 13. Ŋuriñi ŋane, ŋane si بالإنجليزي, lo Mora na kwađaṯ təte ci. Ci goɽra, ci gəta, ci. Cinde ci. Na ŋuriñi ŋomən ŋe đe dansa. إنجليزي mana kwađaṯ təte K, لكن Mora kwađaṯ təte ka. Ka. Ka goɽra, ka gəta. Na təte gira gaṯaṯa, nwano cəŋge. Nwano cəŋge. Nwano Kuku. Cəŋge, gana təte yuŋ cəŋge isine liji, لكن cəŋge rəmwa irri. Ligi dəri ndəŋa cəŋoni rəmwa irri rola. Yo cinde te cəŋge. Gaṯa nwano cəŋge. Nwano Kuku. يعني sicu cəŋge. Ŋurmo ŋiri, ñege ondata. Rəmwa irri surare. Ñege seci. Rəmwa irri. طيب, aga lagərir. طيب, gaṯaṯa lagərir. Cəŋge. Ci. Cəŋge. Cəŋge. Ci. Alŋuro cutən. Cəŋge. Ci. Cəŋge. Cəŋge. Ci. Kuku. Ka. Kuku. Kuku. Ka. طيب, alam yađərniyo. طيب. Niñe yonta jira kansi. Ya, yoen temete. Ansi warda ta gaɽiño. Gaɽiño. Tabaŋi ŋanṯa gaɽiño, gaɽiño cinu. Itani gegeño gwaŋ يعني. Gegeño nəŋai. طيب. Gaṯaṯa: Kuku gafiđu cəŋge na otəmbo etanano. Alŋuro cutən. Kuku gafiđu cəŋge na otəmbo etanano. Malcigi warna Kuku gabwađaṯo, ari warna cəŋge na otəmbo. Na otəmbo طبعا ŋugufi, ŋugufi gənəŋga gwalano lege bañaŋayo. Yo gəne طاووس. Na ka wađa traŋli etanano. Gaṯaṯa: Cəŋge yonanu Kuku na ywonaṯa isa Kuku. La ñagonda tiŋini ñegere cege ñegere ne wala təte wala yero. Ŋəniŋa ŋanṯa taŋamuluŋa ni ŋoni ŋədagəri ŋo centa taŋamuluŋa utəwuđa. Lo wa comma أو شولة. Agre curten. Cəŋge yonanu Kuku na ywonaṯa isa Kuku. Ŋamuluŋa ni ŋoni burudiŋo centa ŋamuluŋa dodro. Lo نقطة أو full stop. يعني katər morne cəŋge yonanu Kuku na yabwaña isa Kuku. Ywonaṯa isa Kuku, يعني yabwaña isa Kuku. طيب. Gaṯaṯa: Kuku gaɽiño cəŋge na gero gaɽiña otəmbo. Alŋuro cutən. Kuku gaɽiño cəŋge na gero gaɽiña otəmbo. يعني Kuku gaɽiño rəmwa riga tati, riga centa cəŋge. Orn gana aŋəɽiña otəmbo. Uveko centa otəmbo wala طاووس. طيب, alma yađərniyo. Igatəna طبعا ŋuriñi ŋo cenda ta ci. Ma si ci. Ci goɽra. Ci gəta. Gacwaro. Gacwaro. Na iŋoman ka goɽra. Ka gəta. Gakero. Gakero. Almi alagəri iŋalo gwaŋe. طيب, gaṯaṯa: Kuku gaɽiño cəŋge na gero gaɽiña otəmbo. Alŋuro cutən. Kuku gaɽiño cəŋge na gero gaɽiña otəmbo. طبعا gacwaro, ŋəni ŋanṯa ta taman iguri mataŋ yawatata gacwaro. Na iguri mataŋ yawatata gameđo. يعني tida nigi kida umma, يعني ŋəmaldre umma gənəŋ. Naŋ cwarte أو naŋ međe. Ekaŋoni يعني. Gakero, atwa, يعني ŋəni nage kero waŋga naŋ kere. Ete يعني. Ŋəni ŋapi, alo pata yiđra ligel to. Nda, nam tađa fi kano. Mburi ñagəri, ñawarde ciŋini ŋi. Eñ karrase ñalo. البكتر ñaran kamana. Ŋən ŋan təlagəri mora ŋal mi ciro le ñoi kendriki amete. البيطرية. Aŋəre taŋa negəl juro məntəŋ. Alam đa tar com mindo, يعني ŋən ŋanṯa tedenəŋ. Naro واحدنا ma video dina na jidanu ko məntəŋ. Ŋən ŋan tal ŋa tara goñar. Na le đa predi leŋa tro lege maraŋ, almi ejiro leni ñoi kana fatu, na alam datro le ko maraŋ. Na ŋəni ŋapi, alaŋarti.